Ripengrang sakantikon rimchaksoa ian Follow Till Target channel-ona mo. Angni gisik ka·tongmikchin jerangan angni viewers ong·achim, angni gisik ka·tongmikchi rimchaksobea ia angni chonbegipa YouTube channel-ona mo ripengrang. Da·ode ripengrang an·ching date-ko ma·sirangna, 13 7 month 2026 ong·engaba mo, jekon agangenchim ong·ode, 13 ja 7-ni 2026 ian July jani ong·enga ripengrang mo. Dakemingna de an·ching Sombar salna target-rangko nienba ra·sogen mo. Ian 13 tarikna mo. Gimikna skangba ripengrang an·chingde maiko ni ra·anggen, previous result-rangko ka·sine nijoljolenba ra·angchenggen mo. Ian first round-ni gita aroba second round-ni gitaba nianggen mo. First round-ode kal·aha baitako 67-ko kal·aha. Second round-ode ian 28-ko kal·angaha ripengrang mo. Da·ode ripengrang anga na·simangna thumbnail-oba maiko on·atachim important mo. Important house aro ia ending-ara na·simangna maiko on·atachim 1 aro 6-ko on·atachim mo. Gimiknan on·ata, thumbnail-o nikeming na·simang ma·sienggen. Da·ode iano angni on·atgipani iara 6 tara re·ba bebejok ripengrang, 6 house-to namen re·baachim ripengrang mo. Indiba maiko dakana ripengrang mo. Gutiko na·simangna success ong·atna gita man·jajok. Mai dakemingna, da·ode ong·a ripengrang. Jekon anga na·simangna crossing line-o dake on·atachim ripengrang mo, house line aro iano ending line dakemingna on·ataba mo. Da·ode maiko on·atachim anga iano 6 house, 4 house, 8 ending, 2 ending dake on·ataba mo. Da·ode mai dakaha ripengrang, ian 6 house-de namen success ong·aha. Anga direct target ka·a 68-ko mo. 68-oni mai dakana 1 point down ka·emingna 67-ko kal·aha. House-de tikan ong·a ripengrang mo. House-de tikan ong·a. Demna second round-ode iakon ending rarakon 28 kal·srangaiaha ripengrang mo. Uandake na·simangna maiko success ong·ani agangen mo, iade success angan name dakede on·atjaenga jokona success ong·ja. Indiba crossing kae kal·giparangde man·enggen mo. Iakode success ine aganja ripengrang mo. Indiba iade success ong·ja, on·atade on·atachim mo, indiba maiko dakana. Na·simangna success ong·atjajok. Jemangan level 1-o membership join ka·giparangnade maiko on·atachim, ian single house ending, maiko on·ata, 6-ko on·ata ne, ia 6-ko on·ata, 6 tara re·bajok, first round-o 67 FR-o mo. Ianokon nianggenchim ong·ode na·simang nikanggen. Iara ong·aha ripengrang, ian 11 tariko ja 7-ni 2026-o, house ending 6-ko on·a ne, 6-ko on·aha. Da·ode 6 tara kal·bebejok, FR-o ia 67 kal·aba mo. Namen success ong·a ne, ian house ending-na membership join ka·giparangde ne. Aro ge·sa ong·anggen. Ianoba na·simang nikangna gita man·enga ripengrang. Ian level 1-o join ka·giparang ong·a, single house ending-na. Apsan dake ianoba 6-kon on·atjok mo. 6 tara direct re·ba bebejok ian 67 FR-o re·bajokba mo. Namen success ong·a single house ending-na, indake ia house ending-na mangmang join ka·giparangde indakesa success ong·ai ong·aignok mo. Indake ong·ode na·simang jerangan join ka·giparangde man·enggen. Indiba gimikan man·e ra·pakan inemingna anga important house ending-kode 1 aro 6-ko na·simangna on·atachim ripengrang mo. Na·simang nie kal·giparangde man·enggenba, man·janaba donga, man·enaba donga. Da·ode an·chingde ian 13 date-nade name dakemingna nirangtaignok mo. House aro ending-rangko. Da·ode nie ra·rikbo ripengrang house line ong·gen, iano ending line ong·skagen ne. House line-ni gita mai house-ko man·a, 1 house-ko man·enba, 4 house-kon man·taia mo. Ending line-ode 3 ending-ko man·enba, ia 9 ending-ko man·a ne. Da·ode na·simang iako mai dake kal·na gita nanggenchim na ripengrang, exchange ka·emna kal·angtaibo jokne. Ian exchange ka·emna kal·angbo. Dakemna de na·simang iako mai dake kal·na gita nango agenchim ripengrang, crossing ka·emna kal·angbo. Badiako na·simang important ong·e nikenga ne. Angni aganatana bateba na·simang an·tangtangba je dakeba na·simani namnikbate nikgipa ia all total crossing ka·gope kal·angaibo na·simani namnika gita mo. Deba na·simna direct to direct anga on·ataigen mo. 13, 19, 43, dakemna ia ong·gen 49 ne. Dadian crossing line ong·a ripengrang, na·simang jeran kal·genchim ong·ode apsan dake iakoba first round aro second round-oba na·simang nigrikemna kal·atna gita man·aigen. Dakemna de na·simang mai dake namnika iano 41, 14 dake namnike nikengama, ma 93, 39 dake namnike nikengama, mai dake namnike nikenga, na·simang an·tangtangan tarichapemna kal·ataibo ripengrang ne. Ian 13 date-ni Sombar salni salrango de ne. De, iako niani ja·man an·chingde hit number-ko niranggen, na·simang iako screenshot ka·emna noto gate rakkiaibo jokne. Da·ode hit number-ko niranggen. Hit number-ko nirangna skangba ripengrang, jeran ia angni channel gital ong·e sokbaengachim ode channel-ko subscribe ka·angbo mo. Bell icon-koba ian all-o press ka·angbo. Dakemna de na·simangni ripengskanaba share ka·angbo ripengrang mo. Je dakode na·simani ripengskarangba niksona gita man·pagen. Hai ripengrang, dade joljol an·ching hit number-ko niranggen mo. Agrepile somoirang ru·utoba an·ching nina gitarang man·diksranga. Dade ian ong·enga hit number. Hit number-ode na·simna bang·gija gutirangko ra·baenga iano. 92 dakemna de 74 aro ge·sade iano ong·enga 00. Iako na·simna on·chapatenga ripengrang mo. Dade ian hit number ong·a. Hit number-o na·simang 92, 74, 00. Ian ong·gen ripengrang, na·simang jeran kal·genchim first round aro second round-o kal·angbo, dakemna de iakoba screenshot ka·emna noto gate rakkiboha. Jeran ma·srikja gital dakemna nirataiboha mo. Dade an·ching normal number-ko nienba ra·angskagen mo. Normal number ong·gen. Normal number-ara iano nikna gita man·enga ripengrang, 93 ne. Ma·sijanaba donga namprete seatgen mo. 93 dakemna de 41, 18, 09, 20 aro 03. Ian ong·gen ripengrang mo. Da·ode na·simangna ianoniko anga round circle ka·e on·atgen. Badia gutirangko na·simang hit ka·e kal·na gita namnike nikbatenga, na·sim an·tangtangba kal·ange nibo, ba anga an·tangni target-ni gita na·simangna iano important target-rangko on·angtaigen ne. Important target iano. Da·ode ianoniko nirangbo ripengrang, important target-rangara badia ong·enga, na·simang nirikbo ne. Target-ara ong·enga iano 93, indakemna de 41 aro ian 03 target-o ong·batenga. Deba na·sim target-o badiako na·sim namnike nika, na·simang choose ka·emna kal·angaibo ripengrang, ian normal number-ni gutirang ong·aha. Dakemna de ian ong·gen ripengrang da·alni normal number de. Dakemna screenshot ka·emna noto gate rakkiaiboha mo. Dakemna ian ong·aha ripengrang da·alni video de. Jeran ia angni channel-ko bon·aona chakchikenba nisoachim, nisogipa sakanti pilakkon mitelbejok. Name dake kal·angchimbo, sakantinan best of luck.